Otavalo informa. Julio shinallata agosto killa wambrakunapa wasi Casa de la Juventud ukupi ñami paktarimujun talleres vacacionales nishkakuna. Kaypika kuytsakuna, wambrakuna shinallata uchillakunapash sumak yachajunakunatami charinga. Shinami paykunapa pachakunata ali ruraypi churanga. Yachajungami punda kawsaykunamanda, kikin yuyaykunamandapash. 242 yachajukkunami kay ukupika yachajushpa shamunajun. Kayta paktachingapaka Ministerio de Cultura uku yanapajun. A través del aprendizaje, del buen uso del tiempo libre, de la recreación, de la integración de nuestros niños, niñas, jóvenes, adolescentes, pues podamos, en primer lugar, optimizar este tiempo, ¿no? Y al mismo tiempo, pues a través de la práctica de las manifestaciones artísticas, pues fortalecer los elementos de nuestra identidad cultural. Yachajunajunbashmi takikunamanda, tushuykunamanda, shuyuykunamanda, pukllaykunamanda, ashtawan shukkunatapash. Me parecen muy interesantes porque aquí podemos ocupar nuestro tiempo, nuestra creatividad y dar todo lo mejor de nosotros para el bien de esta ciudad y para el bienestar también de nosotros mismos. Otavalo Alcaldía ukumanda ruraykunata paktachinchi.